Lalungon na nga, pitsura na. Madi kaya. Tay normal na garud. Di! Darasam! High blood nak manen nga. Madiak katiwala ta, agurayka, maturogak pay la. Aginanaak. Annay. Agdumogmo, a. Isakay ta man datoy, ay. Dong, isakay ta man datoy, ay. Tardengan ken, naglukatkan tumag gamin. Boy, rumuarkan ta. Papaimas lang tamo. Halina at magsaya. Dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan. Yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Bakat Andres. Ania ket datoy nga dua. Likus-likusen da pay la. Apay la bagkaten, mailako dan, luso. Boy, baliktadem, a, kastoy ni. Lang, a. Nia ta. Nadagsen met lang sika. Ha? Nadagsen met lang sika. Nadagsen. Kitaem man ta uneg na. Boy, Ha? Kitaem man ta uneg na. Kitaem man. Gumulang ko tata. Ito na, boy. Ano, boy? Ha? Mabalin sa nga aramiden ti bathtub datoy, a. Ha? Mabalin a, boy. Ha? Mabalin. Testingem man. Ha? Padasem man. Agurayka. Baka no marpi. Nay, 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 nay. Nia. Datoy, a. Ikabilmo ta sakam ta, nay. Ha? Ya, ikabilmo ta sakam ta. Inatmo lang. Muna yun, boy. Ay, pakitam pay bassit. Ha? Pakitam pay bassit. Day. Ta ubetmo, pakitam bassit. Nay, na, na, pirpiri. Sige, ingkita. Ingkita, agiddaka. Tay imam. Nay. Try ko lang, a. Ha? Try ko lang. Baka dagananak, a. Madi. Sige garud. Madi maday, boy. Maday, bata. A, sigurado, a. Nadagsen, boy. Hoy! Uray la nga. Ibagkatmo, met. Madi, ikabilko diay linong. Kaya sagli lang. Aguray! Anong gamit, ano? Anong? Dita ka pay lang, a. Nagdagsen sika. Aray ko. Apay! Saba! Apay mo? Ay, kulak. Nagsam-it a, sige pa man maysa pay. Ata maysa. O, musong. Ata maysa, ata maysa. Ata maysa, ata maysa. Ata maysa. Mata na? Ano yun? Ano yun? Sige, kaniam latan. Ukis saba. Rawet. Siak ti mangal-ala, sika ti gigigap. Saba nga ala. Ania, e? Ukis saba nen, apay kasdiay? Pigsa talaga tama dagitoy nga dua. Pagay-ayaman da met ta ref. Bathtub ken lalungon na nga, pitsura na. Awan sa metten. Nakaadu ka la garuden. Ay, ala. Bagik ata ulit, a. Madi, a, kaniak metten, a. Naku, a, sige na, a. Ukis saba nen. Alaendak sa met tay. Lakay, bagik ata, a. Ukis saba nen. Darasam, a. Alaendak sa met tay. Nagunegen ti uyekko. Aguray ka met, a. Amin na. Apay kasta? Amin na ngarud, e. Nagalsem ta kilikilim. Basta no kuamo, isu na mo, kua. Bagim, ni. Kasta, a. Ni, adda pay perdi na. Kanem ata, o. Gudduaenta. Madi, sika, bagim kuma, a, nabsugak. Di, sige. Di ba diay agkasawa, kastoy, o? Kasano ngay? Kasano? Ikotmo, sa. Nabsugak. Nabsugak. Nagdugot tumot to. Madi, ay, normal lang. Sa ni, madi, Madi kaya. Tay normal na garud. Di! Darasam! High blood nak manen nga. Kasta ni, ikastam ta imam. Saba. Nagbastos datoyen! Ukis ka saba mo. Agsubli ka man ditoy! Partakam, a. Ha? Partakam. Boy. Boy. O. Adda pay ditoy ni, boy, inayonta. Pakaammom ken ni Baak. Ne, ibagam. Boy, alaenmi datoy ni, boy, nayon na. Ne, ikargam. Dagdag timbang ata. Ha? Dagdag timbang. Gay! Ayusem, a, madi met maisara. Gay! Isaramon, ta bagkatenta. Baka agbabawi pay isuna. Ha? Baka agbabawi pay. Ngarud, tan. Gay, iggamam nga nalaing. Tan. O, nagdagsen datoy, boy. Ha? Nagdagsen datoy. Tiba-tiba ta datoy. Tumintinon sa dagidiay nga duan, a. Mayat, ta ammodan agsapul. Ref lang nga diay imbagbaga. Adda pay nayon na nga landok nga padagsen na. Kaya dan, a. Boy, Paldo ta manen ditoyen, boy. Wen a, boy. Pero, boy, o. Basta bingay tay, awan manglamlamang. Wen, sige. Gay, partakanta, tata ko. E. Taka ma. Nati ma. Uray lang, a. Boy, adda luganen. Uray lang, boy. Uray lang, kita, kita. Tulugan pa lang. Wala ka lang. Tulugan, boy. Nagdagsen, boy. Ha? Dagsen, boy. Ta boy, o, ta boy. Ha? Ta boy. Partakam, a. O, ngaya mo. Gay! Uray lang, a. Adda luganen ni. Boy, ikabilmo ta, ne. Ibabamon. Ha? Ibabam. Ibabam. O, agparaka ti sakay. Ha? Agparaka ti sakay. Uray lang, boy. Ata ne, ata ne. Ha? Adda ne. Tay? Adda ne. Iparaam. Madi no awiten ta lang, nagadayo. Ha? Madi no awiten ta lang, pumara ta. Wen, nagdagsen. Mano met lang ti bayad na dayta, siguro. Ha? Mano lang bayad na dayta. Adda ne, awan karga na. Adda pagplasayem no kasta? Datoy paglakuan ta. Nagkapuy ka nga agpanunot. Awan met agsardeng boy, nagdakkel met ngamin ti dala ta. Anya ngata no ka, in-inuten ta lang nga ipan idiay. Ha? Ay, nagdagsen. Anya nga dagsen, dagsen. Ilako ta lang ngarud. Bahala ka, ha? Anya, sika kayat mo? Ha? Sika kayat mo? Tan ngaruden, adda ne Elf, padasem. Padasek. Padasem a. Manong! Isakay mi lang datoy, ne! Kuna na met, ne! Ha? Kuna na met, ne! Di na kayat. Di met ngamin agtiwala ta rupam. Bagkaten ta laengen. Bagkaten ta langen. Barbareng adda makita ta dita. Tara, ha? Umuna ka. Ha? Kasta. Gay. Ananay! Barbareng adda agsardeng dita. Gay. Ne. Ne, pusina pa, gay. Single met, eh. Paspasam a, nagpudot. Apagbiit lang a, boy. Barbareng adda makita ta dita, ne. Nagdagsen, eh. Main-inut ta dayta. Ha? Main-inut ta. Ha? Aldawton. Panay met single ti lumabas ngamin, ne. Iparaam a no kaya na. Boy. Isu ta pay la ditoy. Apay? Nabannogak, naggalis. Adda ne kotse, paraem man, barbareng kaya na, adda ne kotse. Di na met kayat. Nabannogakon. Manong, isakay mi man datoy, ne. Awan ta, di da kayat. Madi met ngamin agtiwala ta rupam. Ket ania, adda ne, adda ne, kulong-kulong. Ha? Adda ne, kulong-kulong. Pagsublim manen. Wen, paraem a. Adda ne nakakotse. Madi a. Na? Magasgas. Boy, nagbayag met sakay. Makaturturogak, maturogak pay lang. Ha? Maturogak pay lang, ne? Ikkatem dayta, ne. Ha? Ikkatem. Iggamam man dayta, ne. Apagbiit lang a. Apay dayta? Pudot. Masila ka tiwala tan, aguray ka, maturogak pay lang. Sige. Sige. Awan sakay. Ah. Ituturog mo talaga dita? Ha? Ituturog mo? Aginanaak a. Ania? Agdumog ka a. Ania manen? Ipuestom ta sakam ngamin. Sige. Ano? Anong? Ay, tumeng mo. Sige. Manong! Isakay mi man datoy, ne! Manong, isakay mi man datoy, ne! Ne, naperdin. Agpasardengak ket, naglukat ka met ngamin. Boy, rummuar kan. Ha? Agpapaimas lang ammom. Adda napara mon? Awan pay. Ipartak mo a. Isa nga. Oh, pudot. Ha? Iserram pay la dayta, ne. Apagbiit lang a, boy, isublik pay datoy. Ha? Isublik pay datoy. Di, in-inayad mo met. Madi da gatangen dayta no. Ne, naikkaten sa. Ha? Naksutan. Basol mo dayta, boy. Ilako ta met lang per kilo. Anggay. Eh, bagkatem a. Ha? Bagkatem. Dinno? Dita ne, nagmauyong ka nga. Ilako ta ngarud. Apagbiit, naggalis. Naggalis. Pagkakuartaan datoyen. Oh. Meanwhile. Oh, pudot. Ay, apo. Pudot, eh. Tugaw ta pay lang, boy. Naimbag lang ta napan ta idiay da Baak. Ha? Naimbag lang ta napan ta idiay da Baak. Isu pay a. Ay, nagkakuarta ta pay. Bagay. Boy, di ba nagadu pay diay galba na idiay? Sublian tanto ket maminsan manen. Ah, sayang. Ti damag, no ited na diay galba na. Nagmaymayat pay la met idiay. Ha? Maperdi la idiay, boy. Aglatlatin. Marunot to met la idiay. Abangan ta. Adu pay ipuruak na idiay nga gamit. Ti kayat mo nga sawen, bambantayan ta lattan diay balay dan. Ha? Madi, basta, pasyapasyaran ta intuno diay balay da. Baka adu pay ti ipuruak na nga gamit na. Nagsayaat sa ta panunot mo, boy. Ania manen aramiden ta ita nga agmalmalem? Ania ngata no, in ta la uminumen. Ha? Uray ta adda met kuarta tan. Inum ta manen. Baka masobraan ta manen uminum, madi ta manen ammo ti ar-aramiden tan. Ket, kontrolen ta lang diay inumen ta a. Pampaimas la mangan. Kontrolen. Sika, basta adda makitam, sige ka nga sige. Wen gayam, baka makita na ta ni Baak nga agin-inum. Ininum ta la diay naglakuan ta, madi na tanto ikkanen. Lumaing ka met nga agpanunot Ben Krudo. Tama ta imbagam. Ket kas la kaniam, habang lumallakay, dumuldoldog. Manipud idi nakadua ka, kimmaro ti kinadoldog ko. Itatta mo la naammuan, isu ngarud met nagkadua ta. Ukis ti saba. Rugianan tan ti agaramid ti nasayaat. Ket madi ta met agtaktakaw a, agpakpakada ta met ti nasayaaten. Pangmano nga aldaw ta ngata nga natino. Diak ammo a. Depende a diay situasion. Madi ka talaga nga makatungtong. In ta la agpagnapagna dita, ne. Barbareng makasarak ta manen ti pagkakuartaan tan. Tan ngaruden? Tana. Tan? Aldawen. Isu ngarud, mabisinak met langen. Uray siak, tan.